Ne iran rhie ovbi mwẹ mẹ, ẹvbo ne a na biẹ ọmọ ni? E Morocco na biẹ ọe? E Morocco na biẹ ọmọ ni, and ọmọ ni wan nẹ. Ọ wan nẹ vbe uwu ivbi mwẹ ya fẹfẹfẹ, yọ ghi help mwẹ, yọ wẹ emwi ya fẹfẹfẹ vbe owa, yọ help mwẹ vbe owa na ya. I ma emwi ne ọ yi iran, iran wẹ erriọ nene ọmọ ẹ behave sẹ vbe school, ọ yi iran miẹn mwẹ re, before iran na ka ta wẹ erriọ nene ọmọ kha ru igbiẹn, later iran na ghi fiẹ werriẹ, iran wẹ nene ọmọ ẹ ru sẹ vbe school, iran wa help mwẹ. Ne ọ lulu iran sẹ, ọ wa la vbe owo ivbi agbọn, avbe ọtẹn mwẹ vbe ovbi erha mwẹ vbe ivbi iye mwẹ, wa gha la erhunmwu mẹ. Ọ ma easy mẹ at all. Ọ ma easy mẹ. Ọ ma easy mẹ at all. I believe wẹ emwi ya ma vbe ọghọghọ. Let me put the music. Oh, yeah, see. Let me put it. It's off. Emwi ya ma o, wa gbe gha ma wa o, avbe emwa ni send card gu mwẹ, ne I ye like okhuo na. Ọkpọnọ emwa na mu mwẹ rria, ne ọ mu eni mwẹ na rria, na mu eni mwẹ rria, ne ọ gba na gba, ne ọ rraẹn na rraẹn, vbe a ghi wa gbọn ẹre, I mwẹ emwi ọkpa ni wa gbọn ẹre, I ye ẹko wọ ọghọ mwẹ khian, ne I ke rre ẹvbo na, a ma rẹn mwẹ ẹmwẹ ẹdẹ, ne I ke rre Germany. A ma rẹn mwẹ ẹmwẹ ẹdẹ, I ye ẹko rhie egbe mwẹ nẹ. Ẹghẹ ne emwi ya sunu da mwẹ ne a ya rhie mwẹ ọmọ, emwi ya na ghi gha ladian. Erriọ iwọ na, erriọ ima wọ na, emwi ne iran ma hẹn, iran na gha tale ya. Wa wẹ ẹse, ke ne ọ fi yọ o, ke ne ọ ma fi yọ o, wa ya wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse vbe egbe na vbe egbe ishi. Ich werde sie gewinnen. Iran wẹ ne ọ miẹn ọmwa vbe ose, ẹ gie ọmwa vbe khọrhiọn. Anybody, when he see you, you are very beautiful before, he cannot mock you when you are ugly. Never. The person that know you that you are so beautiful before, he cannot mock you when you come be ugly. He can't mock you. Ẹdo ya kpita wẹ ne ọ miẹn ọmwa vbe ose, ẹ gie ọmwa vbe khọrhiọn. Ẹ ne ọ yan ẹre na, ọ ma yan ẹre na khuẹ. Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ gie ọmwa vbe ẹdẹ nẹ na wẹ, ah, ọmwa vbe na na, wẹ ghe ni sẹ rẹ. Vbene uwẹ ya bẹdan ni, ne uwẹ ya ghe ni sẹ rẹ ni, ọmwa vbe ghọ ghe uwẹ. Ẹ i mwẹ ne agbọn na khin. Ọ ma fo ni ima rọkpa. Ima ya ẹko, ukpọn na ọ gu emwi ni bun vbe egbe. A ẹko gha re kherhe kherhe, ne egbe gba na fo rrọọ. Okpia i wa ladian, ọ wẹ egbe ghi gba ne irẹn fo, emwi ya na wa yan agbọn na yẹn mwẹ ya wẹ ne ọ ni obọ ghe odukhunmwu. Ugbeso ọ mose igho rrọọ. Ugbeso ọ vbe gho ọ muẹn rre. Ẹmwẹ agbọn na, kherhe kherhe nọ. Ugbeso evba rhie ra miẹn okhuo ne ọ ma mose sẹ vbe imẹ, vbene imẹ ye na, ọdọ ne ọ rhie ẹre ye owa, ọ ga. Ẹhẹn. Erriọ nọ. Everything, a luck, a luck. Emwa vbe rre ẹvbo ebo na ni mẹ do vba vbe ẹvbo na ni mẹ ye na. A ma rhie ebe ne iran, ni ma gba rre vbe ẹghẹ ọkpa, but mẹ mwẹ ebe, ivbi mẹ ya mwẹ ebe. Emwi na gbọn, emwa vbe rrọọ, ne ọ ye vbe rre camp vbe ẹdẹ nẹ na ni mẹ hẹn. Iran ye rre camp bo mẹ mwẹ owa. Ẹhẹn. Ọ ma miẹn wẹ na, iran wa rhie ovbi mwẹ, the whole world, a miẹn emwi ne agbọn ma ta lele mwẹ. But eni mwẹ iran wẹ ke na re ni ghe ni laghe. Emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ sunu vbe ẹdẹ agbọn mwẹ na, according to my name, ẹ i nọ. And eni mwẹ ni, vbene ya biẹ mwẹ ya mu eni ni mẹ, mẹ de ye unu agbọn. You understand? A gha i vbe zẹ tare, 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 later, later. Iran werriegbe vbe do tota. I de yọ, ọnii jump pass. I de ye unu agbọn. Eke na re ni ghe, ẹ i ni laghe. You understand? I de ye unu agbọn. I de yọ yeye, I de yọ vbe owiẹ, I de yọ vbe ota. Ẹhẹn. Wa vbe de ye unu agbọn, avbe emwa ni mu oghomwẹ ne ọ maa. Avbe ghi uwa ya mudia khọ, wa vbe ukpo nọkpa, wa ya la obọ nọkpa ladian. Erriọ uwa, erriọ ọ gha ye ne uwa. Wa ni mu oghomwẹ ne ọ maa, Osanobua ne ọ viọ emọ na mẹ, emọ, emi sẹ mwẹ na, five children. Ivbi ọkpa vbe Nigeria, ọmọ okhuo very big, a miẹn, irẹn mature sẹ mwẹ, irẹn khian. Ovbi mẹ ne ọ rre Nigeria, ọ mature sẹ mwẹ. 17 years ọ ye na. A i vbe hẹn mẹ. Emwa rrọọ ne ọ mwẹ igho ne ọ gualọ ọmọ ni, ẹ miẹn ọẹn. Ẹ miẹn ọẹn. Ọ ma miẹn iwẹ ivọn, then I do ya fiala si, I do ja ne ọmwa vbe, I do ja ne ebo, ne ọ ma rẹn vbene I ya biẹ ọmọ na hẹ. Ọmọ na, I mu ẹn ye ẹko vbe uki 9. 9 months, that's it, uki ẹn, a vbe uki. I do win nẹ. I mu ẹn ye ẹko, I na ya rinmwian igho vbe Morocco. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn mwẹ vbe Morocco, Jennifer gha tie mwẹ Morocco burger. Owẹ mwẹ na do fa. Owẹ mwẹ na fa ye odẹ ẹvbo ebo, ne I ya la ya ye ẹvbo ebo. Mẹ ka ye wẹ obọ na na mu mwẹ werriegbe, a la wẹ obọ a mu mwẹ werriegbe. A wẹ ẹbọ nọ o, ẹbọ wọrriẹ ẹre o, ọ gba ẹre je nọ o, a wẹ ya, ne a ma ru irọ. U ma understand, a wẹ ya. Echọọchi nọ o, a miẹn pastor ni ma yo ne ọ ma rhie obọ yọ mwẹ ru. De emwi ọkpa, emwi ya fẹfẹfẹ vbe agbọn na. Ne ima re na ya rrọọ, I wa ya, I work hard. Enene musician ya kpe wa, I work hard o. I work hard o, I work very hard o. Before ke do miẹn ọghe ne vbene imẹ ye na, ne ọ mu egbe a die ẹvbo ebo vba na, iran ma Ore na ya ru emwi, you know, a gha la ukpukpẹ vbe ya. Ne emwi ne eghian mwa mwa ne mẹ ke na gba. Igho ma i gha rrọọ, mẹ ma i miẹn igho ya. I see key already. Let me come and open the other door, Ben. Mẹ ma ghi miẹn igho ya. I pay school fees ọmọ ne ọ rre owa. Vbene a guan na. Ovbi oha ni ghi zẹ ghe, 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 iye ma miẹn iye. Iye iran ma ghi call, ọ na i wẹ live video ladian. Ọ na i gha rinmwian ivbi agbọn wẹ. Iye iran o, iye iran khama irẹn wẹ iran kidnap ẹre. Wa ghe wọ mwẹ evba ne ovbi mwẹ ne okhuo ne ọ rre Nigeria, ọ guan vbe live video wa. Ne ọ gha ru video, ọ gha gie picture ovbi mwẹ nẹ. Come in, thank you very much. Ovbi mwẹ ne ọ rre Nigeria nọ, a Blessing ọre nẹ, I ma miẹn igho ya pay school fees ọmọ mwẹ, vbene a wa guan ne ọ wa ghi ye. Iran wẹ, ukpọn ma gba ye ọdọ, ẹko a ma vbe na rre na mwẹ ọmọ. Ẹhẹn. Ọtiọnrẹn ne okpia na ne iran rhie na, ẹ ghi ọmọmọ, ọ wan nẹ, rẹn ọ diọn vbe uwu ivbi mwẹ ya fẹfẹfẹ. Ẹhẹn. Ọ wan nẹ, I ma vbe emwi ọkpa ni ru, I gha tama gbe na, I ma vbe emwi ọkpa ni ru, eso wẹ te I gha rrie club o, I gha wan yan o, I gha si Morocco o, I gha si Morocco, wa vbe ghe egbe imẹ na, mẹ khọ ọmwa nọ, ne ọ wẹ wọ dia, mẹ khọ khu, I ma gbegbe a gia dẹ vbe ẹvbo ebo ne I ya la ẹvbo ebo, I ghe obọ mwẹ ya, ema da obọ mwẹ hẹ, de emwi hẹ I wẹ nonsense ba. Just I ma vbe lucky okpia. Ẹhẹn, ẹ ye khuẹ ye kalẹ, I ma vbe blame okpia ni. Ẹhẹn, di maybe ma vbe ọre ma miẹn igho, ọ te ivbi a effort, ọ te ivbi a effort ọghẹ. Iran wu khu ma sẹ eke ne ọ rhie nẹ, ẹ mudia. A gie ọmwa yọ vbe agbọn na. Ọvbokhan ne ọ nẹ erha vbe iye wẹ, baba, wa ye igho ru. Okiekie gha rre, ọ gha rẹn emwi ne iye ye igho ya ru. Vbene imẹ ye na nẹ, I wa nẹ iye vbe wẹ iye. Uwẹ a ye igho ru, uwẹ ma na be two flat. Mẹ ke do wan sẹ, ẹhẹn, uwẹ mẹ vbe iye na nian. Te imẹ gha vbe họn emwi ne iye mwẹ pass through. Ẹhẹn, ne a vbe wẹ ne imẹ vbe nẹ erha vbe ba wẹ, baba, how far? Vbọsẹ ọmọ na miẹn igho ya rhie mwẹ ye owa ebe ne ọ ghi sẹ. Egbe ẹghẹ na nian, mẹ a vbe họn emwi ne erha mwẹ, ukpọn ne erha mwẹ gu vbe evba. Mẹ a vbe hẹ. Ọ vbe si mẹ egbe nene, iye ọmọ ghi mẹ i vbe khin vbe mwẹ ọmọ nẹ. Ọdọ iye yan oga, mẹ rhie vbọ. Egbe imẹ ya sẹ egbe ẹwẹn ẹghọ, ẹwẹn ne I ya koko mẹ five na, ne ọ ye stand. Uvẹ ukpọ ẹre. Emwi ya ye set, ototo ne ọ rrọọ, ọ re tuẹn, ọ ma khọ wẹ ọmọ la ladian nẹ. Wẹ gha rhie emwi yọ, ọ siẹ, ọ siẹ kia, ọ ni egbe uwẹ ne mwẹ. Uwẹ ne ọ tight, uwẹ ne ọ rre ekhan. Uwẹ ne a rhie emwi yọ ọgba mẹ, I mwẹ ẹgbọ ni. Osanobua ye egbe ne ọ ma ru mwẹ. Ọ siẹ mẹ lack vbe obọ okpia, okpia, mẹ lack. Ọdọ irẹn wẹ ẹbọ kakabọ wa wọrọ mwẹ. Ẹbọ wa wọrọ mwẹ, ọ gbe ẹre je ne okhuo a i wa khin, I wa hẹn wẹ, eke ne I ke rre hẹn. Because ever since I ma agree ye family mwẹ, iran gha te mwẹ ẹbọ ikue. Everybody, ọ hẹke ne u eke ne u ke rre, u gha ọ gbe ẹre je u hẹn, u gha re pastor, ọmọ Osa u vbe hẹn. Osanobua rrọọ, ẹbọ rrọọ. But ọ ghi mẹ, I na package ẹbọ vbe ikue, iran hia ta yọ mwẹ, I wẹ lai lai, ẹbọ na i suẹn wọrọ mwẹ. Ẹbọ ghi wọrọ mwẹ ne ọ na khu ikpia vbe egbe mwẹ. Ma vbe okpia ni gui, mẹ wa tobọ mwẹ khama, I wẹ I rrie owa mwẹ, I ma ghi need wẹ. Ẹ wẹ egbe call nọmba mwẹ, I delete nọmba mwẹ, I block ẹre, give favour something. Ya I vbe wẹ nẹ, ọ vbe do kre wẹ. Vbe okpia na ma te wẹ vbe rhọkpa. I wẹ vbe imẹ i khu ẹba na nẹ. Ọnii ẹbọ, ẹbi mẹ. Ọ ma, ọ rhie igho gu mwẹ, ọ rhie emwi ya gu mwẹ, ọ rhie emọ gu mwẹ, ọ emwi ni rhirhi nọ ọ rhie gu mwẹ. But ọ ma kue ni tota ye owa okpia. Ọ ma kue ni ma rre. Okpia love imẹ egbe. Okpia na love imẹ egbe. Emwi tuẹ mwẹ na ne I wa suẹn hate ẹre. Mẹ ọka wa hate ẹre, I ghi like ẹre. I wẹ nọkpa. So, eni ya fẹfẹfẹ, ẹre mẹ ghi lele uyi vbe ẹdẹ nẹ na wẹ, edimoni ne ọ ghi rrọọ mwẹ egbe, ne ọ ghi ya mwẹ ya hate okpia, ne I ma na ghi like okpia. Ẹdẹ